أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Ar hargiz razi noóibo onor loge Yohúdiya de Nosara ókkol, zetókkon foijjonto ítarar millotor etteba nogoró, yaáni honótte honódinó razi noóibo, ó nobi, tuáñr hotár uore Yohúdiya de Nosara ókkol, zetókkon foijjonto ítara ziyán niki millot banaiyé, din banaiyé, híyanor etteba nogoró. قل إن هدى الله هو الهدى. Hoóido, becók Allar hédayot yián be hédayot. Yaáni, ó nobi, tuñí hoóido, becók Allar hédayot yián asé, yián be hédayot. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Ar zodi cé etteba goródde tóile ítarar fáhicatore onor hásé elóm aiyónor baade nái tuáñllai Allar torofóttun honó dusto ar honó modot goríya, yaáni, ar zodi cé ítarar mon maniré zodi cé fairuwi goródde tóile onor hásé elóm aiyónor baade yó, mane, tóile Allar azabottún basaibólla honó dusto ar honó modotgar tuáñlla nái. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. Ói manúic zaráre aññí kitab diyí, kitab íbaré telawot goré, zeddúr foijjonto kitab íbar hók asé, eddúr foijjonto. Tóile manúic híin óilde iman ané Kuran íbar cáte, yaáni zaráre aññí Kuran kitab diyí, kitab íbaré ítara telawot goré, zeddúr foijjonto kitab íbar hoddé, kitab íbar zeddúr foijjonto hók asé, hókkor cáte telawot goré, manúic híin óilde iman ané Kuran íbar cáte. ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Ar zará kufíri goré Kuran íbar cáte, tóile manúic híin óilde nuksan utháiya wala, yaáni Kuran íbaré zará niki no manibó, inkar goríbo, tóile manúic híin óilde nuksan utháiya wala, hósarat wala. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Ó Boni Israil ókkol, tuáñra yad goró añár ói neemot, ze neemottún aññí tuáñrar uore bokcíc goijjí, ar becók fózilot di tuáñrare tamám jahanor uore, yaáni Boni Israil ókkol, ó Boni Israil ókkol, tuáñra yad goró añár ói neemottún, ze neemottún aññí tuáñrar uore bokcíc goijjí, ar tuáñrare aññí tamám jahanor uore fózilot diyí. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. Ar tuáñra dhoró ói dinoré, ze din ek nofsó arek nofsór kessú bodola noóibo, ar honó muáwaza yó kobul noóibo, ar súfaricó fáida nodibó, ar ítararé modotó gorá nozaibó. Yaáni, ar tuáñra dhoró ói dinoré, ze din ekzon arek zonor honó bodola di nofaribó, ar tuáñrar adol ziyán niki asé, yián kobul gorá nozaibó. Yaáni, aññí ekkán ham goijjí, 500 thiañ loi muáwaza, ene yián duniya bóra soler, kintu e din yiánor mazé nosolibó, honó muáwaza kobul gorá nozaibó, ar tuáñrar súfaricó fáida nodibó, yaáni súfaricó kobul gorá nozaibó, ar ítararé modotó gorá nozaibó. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. Ar ói ottóre yad goró, zettó Hózorote Ibrahím aláihissalátu wassalámoré íbar Robe kissú kolimat loi emtehán goijjé, toi yían íinoré fura goijjé. Yaáni, zettó Hózorote Ibrahím aláihissalátu wassalámoré híbar Robe kissú alfaz loi, kissú hotábottára loi emtehán goijjé, toi Hózorote Ibrahím aláihissalátu wassaláme íinoré ki goijjé? Fura goijjé. قال إني جاعلك للناس إماما. Allah hoódde, becók tuáñre banaiyí manúic ókkolóllai imam. Yaáni, Allah subhánahu wa taala formadde, becók aññí Ibrahím aláihissalátu wassalámoré manúic ókkolóllai imam banaiyí. قال ومن ذريتي. Ibrahím aláihissalátu wassaláme hoódde, añár auladottún. Yaáni, Hózorote Ibrahím aláihissalátu wassaláme hoódde, Allahr lói ziyán niki waada asé, yían ki añár foñsón ókkolóllaiyó né, yaáni añár foñsón ókkolóllaiyó uda waada yían né, hénga Allattún ki goijjíle, maiggíle, fus goijjíle. قال لا ينال عهدي الظالمين. Allah hoódde, nofoóñsibóu añár waada zalem ókkolóllai. Yaáni, añár ziyán niki ki asé, waada asé, waada yían zalem ókkolóllai noó. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. Ar ói ottóre yad goró, zettó mui banailúm Baitullaré tóronór zaga manúic ókkolóllai ar amón wala, yaáni aññí hoódde Baitullaré manúic ókkol tóribollai, mane, ziraibóllai amón wala zaga banaiyí. واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Ar tuáñra bano Ibrahím aláihissalátu wassalámor zagattún musalla. Yaáni, Ibrahím aláihissalátu wassalámor zagattún tuáñra ki bano? Namazor zaga bano. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Ar aññí hókum diyí Hózorote Ibrahím aláihissalátu wassalámor torof ar Ismail aláihissalátu wassalám, ítará dunúzone fobittor raké, sáf sutura raké, ar Baitullaré towaf goríyawala ókkolóllai, ar ére tákoiyawala ókkolóllai, ar rokú sojida goríyawala ókkolóllai. Yaáni, aññí Hózorote Ibrahím aláihissalátu wassalámodde, Ismail aláihissalátu wassalám, tará dunúzonoré aññí hókum goijjí, hoódde, añár Baitullaré ki goríbolla? Fobittor rakíbolla, sáf sutura rakíbolla, táke dúr dúrottú manúic zin niki ókkol ziyarot goríbolla, towaf goríbolla aibó, tarálla buli, ar, Baitullar modde tákoiyawala ókkolóllai, ar rokú sojida goríyawala ókkolóllai. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. Ar ói ottóre yad goró, zettó Hózorote Ibrahím aláihissalátu wassaláme hoóilo, "Ó añár Rob, banai do ói cóhor yíanoré amón wala, ar é cóhor yíanor maze tákoiyawala ókkolóllai rizik, fol furutottún, zará niki ítarar bútottún iman ainné Allar cáte ar akérotor dinor cáte." Toi yaáni Hózorote Ibrahím aláihissalátu wassaláme dua gorédde, "Ó Allah, Mokkar tákoiya, Mokka cóhoror modde tákoiya, Mokka cóhor wala ókkolóre tui amón de, mane cánti de, ar ére tákoiyawala ókkolóre tui Allah fol furut loi tui ki de, rizik ókkol de, zará niki ítarar bútottún iman ainné Allar cáte ar akérotor dinor cáte." قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب Zará kufiri goré, tarare kissú hoçé faida diyum, tarfore tare mojburi goijjum jahannamor azabor torof. Yáni Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame dua goijjé de, zará tarar bútottu iman ainjé, tarare rizik dibolla fol furut loi, yián dua goijjé. Allaye hoó de musolman mumin ókkolore no, bolke zará kafer ókkol asé, mane, tarare añí kissú hoçé diyum, tarfore tare añí mojburi gorí felaiyum jahannamor azabor torof. وبئس المصير. Ar bottorin thíkana lotaiya wala ókkolor lai, yáni jahannamor zaga ziyán niki asé, yián óilde boro bura zaga, hótornak zaga. صدق الله العظيم. Allah háñsa hoiyé.